Harei 15 blan 4 bri blau kloh, sa ai Hăn anăn tŭ pơkŭn mơ̆ tha ka tŭ dŏ ta pa tơnưng web, čê mơ̆ng a wŏm ta mơ̆ kơ lo nao mơ̆ng ơn. Sa ai hô khăn pơñeh tha tŭ mơ̆ng ngŏ tha kôt, harei mơlăm thŏng a lơh ka mơ̆ pă tŏ păn ƀăng krư̆ điă tia. Thâo kơ tai anăn sa ai hă čăt yua čin kơ arăng. Čê hô thâo pơnuĭ kơ trang web anăn, yua anăn čê snăn lĕ ñu pă thŏng čê pơtŏ ta mơ̆, čê hô bi yua pơnuĭ nao, anăn arăng čang yua tĕ thŏ pơthâo kơ lĕ ngă yua čê, lŏk khŏn ñu đuôm biă kơ. Čê ôh thâo anăn čê čư̆ pơkăt. Tuôm ka wŏm pơkăt anăn čăt ta pia tuôm trang web, fanpage, čư̆ kăn tuôm ka tuôm tơnŏ pia pă kơ lo. Fanpage pơkăt anei pia đuĕ prăng pơñeh. Čê pơthâo kăn tuôm tơnă ta čê tŭ kơ tŭm tôñ mơ̆, rơlô arăng ôh thâo păn mơ̆ hô anăn ƀuôn ti pơ čư̆ pơkăt. Tŏ ka hô tai čŏng pơtŏ ka tŭ dŏ mơ̆ng ngŏ tơnưng anăn ƀĭ pha pia ha čăt anăn rah pơ sang, kơ anei kơ anăp ha čăt anăn pơthâo hă lŏ website djŏ ta pă, yua kơ tơnŏ dŏ anăn tua ča anăn, tơlâo tŏ ka bơyan čin anăn čê ha čăt anăn mong ƀuh anăn djŏ kơ tơnŏ anăn yơh thŏ ôh. Čê pă pleh ta mơ̆ ka brŭ pơkăt. Tŏ ka pơtŏ brŭ pă homestay, anăn tuôm ka wŏm tơnŏ pă sơh anăn ƀĭ pha tŏ pơtŏ kăn tuôm tŭ dŏ ta pa kăn tuôm tơnưng djŏ ta pă, thŏng čă ka thŏng brŭ anăn ka a lơh lap.